काओ काकसा, थी के घूमी रा हवेरा पेली, ने जर्सी ने टोपो क्यां गयो थाको? हैं, ठंड पड़ी ने दो सार तो मरी जावेगा। मो ठंड वाजे कई, देसी घी खाई रखी नाना मन्ने। अरे काकसा, मु तो थाकी भले भले की रो हूँ। या धुंधड़ कतरी पड़ री धुंध। अणी धुंध में तो आगे काओ पसास फीट पे आदमी नगे नी आई रो ने। कटे करड़ा वई जावो, कटे अबे थाको कटे वो करनो पड़े क्रियाक्रम ने मोसर। कटे गुलाब जामुन थी अब ठंड में वणवाओ कटे। नाना, सार खेत जईने आयो मु, देखी ने आयो कि धणो ने रायड़ो ने गऊं कशा कई है। थाके मुजू थोड़ी कई, जो 8-8 बजे तक पड़्या रे गोदड़ा में। सालू खून है मारो, थाके मुजू जमेतो कोनी कटे जो ठंड लागी जा। हाँ, घणी ठंड पड़ री प्रभुदा। ने काओ काकसा, अरे थाके यहाँ तक आवा की कई जरूरत है? थाके बूढ़ा ठाड़ा लोगा ए तो हूतो रेणो सावे के। अरे थाई के गोदड़ो काटे के हवेरा पेली उतरो के, थाई के करनो। या वात तो काकसाए की रो मु, तो ई तो की रा के मने पुराणो घी खाई रख्यो, ठंड नी वाजे। अब अणाए कुण हमजावे के ठंड घी थोड़ी देखे के, शरीर देखे वी तो के आदमी खापरो है के जवान है, ने वाने कपड़ा कतरा पेरी रख्या। ना, ना, ए पीरिया थारे हरीको थो नी मु, जदी 4 वजा उठतो, ने पसास पूरा भेंसाए काटी ल्यातो, ने यो हमजी ले कि सड़ा सालती सड़ा, अणी वेरा तक तो 1 वीगो पै देतो मु, बल्ला पे सालती सड़ा पेला। ने मारी बाई थी जो घट्टी फेरती जो 10 किलो आटो तगारो भरने पीसी लेती हाता ती 4 वजा। ने मारी काकीसा था तो वी रवो घी करता हाता ती, धमड़क, धमड़क, धमड़क। ने जणिया से वस्ती इतरे तो आधो ऊपर काम कर लेती। ने जणा मी सड़ा खेंसता अंदर अंदर आगा। थाके मुजू थोड़ी कई, तो 8 बजा, 9 बजा तो होसे के हाँ, मोटर सलाणी है, ने पाणो है, ने लाइट आई री है, ने। थाका ती खेती वी री कई अबे? अरे, भले मी हद्दी नी उठी रा, तो ही थाका ती ज्यादा खेती में पैदा वी री माके, थाके पेला कई वेतो, जवारा वेती, ने मक्या वेता, और कई वेतो। अबे कतरा सोयाबीन, ने कतरा कांदा, ने कतरी लसणा, ने कतरो रायड़ो पैदा कर रिया मी, हैं? कम पैदा कर रिया कई, वा जमीन थाकी वारी, कतरो खेती कर रिया ने कतरी उपज पैदा कर रिया मी, हैं? ने माए की रा थी कि मोड़े उठे, थाने हद्दी उठी ने कर्यो कई? का रे परभुड़ा, माकी टेम पे तो का रे लाइट ही कोन थी ने मोटर ही कोन थी, सड़ा ती पाणता करता मी, खाद बीज कई नी वेतो माकी टेम पे, तोई मी सार सार पांच पांच सोरा को पेट भरता। ना अबे तो थाके एक एक सोरा है, तोई वणा को ध्यान ही कोनी करे, मोटरसाइकला पे रवड़ता फरिया वी ने, बीड़ी ने तमाकू ने खाता फरिया ने, बाल उड़ाता फरिया ने, हैं? माए कीधो करे कि माने ही कीधो। अरे काकसा, माका ती केवातरो कई दाना सोरा सोरी है, हुणे ही तो कोनी आजकल का सोरा सोरी ने, और अणाए की ने माकी इज्जत कम करनी। ओ, मी तो की की ने माका तो मुंडा रही जा। कई करा, अणी मामला में तो थी घणा आगे था माका ती, कम ती कम मी थाकी वाता तो मानता। माका सोरा तो माकी वाता मानेस कोनी, माके माथा ऊपर लाई तो। ओ काकसा, थी आजकल का सोरा के खिलाफ भड़काओ मती ना काकसा। कई अणा प्रभुदाए भड़काओ मती। अरे, मो देखी लो थी। हवेरा पेली भेंसा बांधी ने आयो अतरी ठंड में। कट नगे नी थो रोड पे, मारी भेंसा ही मारे एक वे नगे नी थी, दो नगे नी थी आगे वारी। तो ही हवेरा पेली भेंसा बांधी ने आयो मु। का मु युवा कोनी कई? सब युवा एक हरीका वे कई? अरे काकसा, थी तो बदनाम करा बे दुनिया तक माए। अरे थारी नी की रियो रे पीरिया, थारे हरीका नरई सोरा है। जो मु की रो सो काम करे वी। गाम में सब ऐसा थोड़ी है कई। थारे हरीका सोरा तो काम भी कर रिया है। थाके हरीका सोरा ती तो गाम में नाम साली रियो कि हाँ, खेती वी री बढ़िया है। जैसे तू उठी ने भेंसा बांधिया ने थारे घर को काम देखीज रियो के। अरे आमणो मत कर, सबे थोड़ी की रो मु। काओ प्रभुदा थाके कई वियो? थाको मुंडो कई ती उतरी रियो? का ठंड सोटी के थाके? अरे ठंड नी सोटी रे पीरिया। अरे धुंधड़ अतरी पड़ी री, अने अतरी ओस पड़ी री के सब धणा में ने रायड़ा में फूल मार वई है। फसल पैदा कम वेगा, यो होसी रो मु। मारे रायड़ो ने धणो फूला की तार पे आई रो तो। सब फूल मार वई जागा, फाल कम वेगा। अणी वाते होसी रो तो मु तो। अरे प्रभुदा, अरे मार तो मारे धणो ने रायड़ो फूला की तार पे साली रो है। या बात तो मने होसी कोनी। अतरी ओस पड़ी आज तो के सब फूल खरी जागा। हाँ, फसल तो मारी भी नी वेगा, या बात तो कायदा की की थाने। होस वाली बात है तो। होज मत करो सोरा सोरी। अरे ऊपर वारो सबको ध्यान राखेगा। इनके ताई कांदा साबर नी आया तो रायड़ो ने, गऊं ने, धणो ने सब बढ़िया साबर आगा। वणा सबको होज है, थाने थाई खेत को होज है खाली। होज में होज तो। अरे अणी ओस ती पूरो आलो वई गयो मु। या का धुंधर पड़ी री कई, पूरो बुशर्ट मारो झरवा लाग्यो है। घरे जाऊं ने बुशर्ट बदलूं, नी तो सर्दी वई जागा मो। काकसा थाके मुजू घी नी खाई रख्यो मने, तेल ही तेल की सीजा खाई रखी मने। हाँ रे हाँ पीरिया, जा। अरे घी नी खाई रख्यो तो सर्दी जरूर वेगा थो। कपड़ा बदल, नी तो कटे बिस्तर पकड़ ले तू, माए पकड़ाई की रो ने। अरे तू तो सारो लाने ताप लगाई ले, यहीं तापी ले, थारो बुशर्ट अबार हुकाड़ दूं। अरे ओस ती सब सारो आलो वी रो, माचिस के लागी री के अबार ने सारो के बले कई। काओ पाणी वरे ने अशो वे तो अशो तो वी रो काओ सब जगह ने ओस ही ओस तो वी री ने। जाई रो मु तो घरे कपड़ा बदलूंवा ने घरे तापूंवा। अरे काकसा, एक पुराणी कहावत है हुणो थी। थाने भी घणी की वेगा पेला। के ठंड यूं के कि बच्चाए लागूं कोनी, बूढ़ाए छोड़ूं कोनी, ने जवाने छूं कोनी, क्योंकि मु ठंड है। अशो हुण्यो नी हुण्यो थाने? अणा दर्शका ती पूछो, अणाने हुण्यो वे तो। नाना ती पूछो कि थाके यहाँ ओस कशी पड़ री है, ने कोहरो पालो कशो पड़ रियो, बताओ माए कमेंट करने। का रे नाना, का रे कशीक ठंड पड़ री ने कशोक का रे कोहरो ने यो पालो पड़ रियो का रे? हैं, धुंधड़ पड़ री नी पड़ री? अरे पड़ री तो कमेंट करने थाको जगा ने कमेंट बताओ माए के, माए मालूम पड़े। हैं, बताओ, बताओ।